Hana lö öbu'a khömö nina nama Bapak Noa de, hana lö öbu'a khömö nina nama si 30 ribu. Bu'a khömö nina nama si 30 ribu Bapak Noa doa. Ya'u ihi nama. Halö fotogu, halö fotogu ya'u ihi nama. Ebua tau bang cebda kaya halö fotogu canihi inanya tro. Daki doa ni nama, ba hana ba kau kau tro mekede. Hana ba kau kau tro mekede. Ba no gabra ke ya'u ihi ni nau, ba no lau tema. Ya'u ihi ni nau, Ya'u ihi ni nau, ya'u ihi ni nau. Cepu mamamö toba peresawi perintis no lafa cepa manö toba pare de no abela fake no abela ihi. Cepu mamamö. Ai ke cerita. Ai fora ke tema mamamö toba na tenga toba pare so mamamö ba ngai peresawi to. Ai cepu tema mamamö ba. Na ke fe fe ya. Ai cepu mamamö. Betul, betul. Di rumah, Bah. Ai cepu mamamö urifö drama, urifö drama, ai cepu mama ba peresawi bode. Ba PT akoa so mamamö bode, ba PT akoa, ba PT akoa. Ada ne ba mama, iba mama lai ihi mamamö bode. Angat ina ya bifan tapan wa. Ya'u ihi ni nau, ya'u ihi ni nau. Amana ya'u kemani sifalele manö bisa bakomal. So kau kau manö ni bakomal. So kau kau duma ya ya. Lö itörö hot ba kaba papa doa ni nama bale no ide-ide le no ide-ide ba kaba papa doa ni nama. Itörö hot le kha le nai mona sisa kalau kalau mo hot ba kaba doa ni nama. Tapi mana kau deh? Ya barani ta. Umane khö wei perintis sana bu'a khömö nina. Eh bu'a khömö nina perintis 30 ribu böli lada bapak no toba bari pal toba kebunas. Bu'a khömö nina. Kena masena ya leni na itanu ni nama itanu ni na ya ne lada. Bu'a khömö nina ua. Ama asena ce bua ada na itanu ada itanu mamamö lada. 30 ribu lö nibu'a mamamö. Nah, emang iya hina ua. Oke. Ayo tore toke, Bro. Wah, ba ada kido ani nau, tore meke wawa, wah, ba ada kido ani nau, na loro. Kalau saya akan nasa perintis madu ani nau, ba percaya. Atau rau ke rodo, ba. Atau rau. Ya, ih, ini nah. Lawa ba kaba ada kido ani nau, turi do ilang. Teng atau rau ke rodo. Fahatö daka ka Faiz, fahatö daka ka Faiz, na omasi daka falbua. Uheta bakani fumada, ya uheta bakani fumada naka, bakana sa. Lö uheta bakani fumada de. Ya uji kono na uheta bakani fumada. Na falukha ita perintis e, uheta perintis e. Ufuli, ufuli una na uheta bakani fumada. Ya hula ya kake kake bisa. Doa ni na bakha. Ya ina bai perintis. Böbö ya to, ya lahalö asunia, bö ya lahalö, ya lahalö nafasnia, ya lahalö nafasnia. Bu'a khömö mama perintis madahulu, no itanö lada tokhöna masina toba hari paling. Walu fele dua, önö tölu fitu fitu fele sara fele dolar dua. Ubalö bakha papa u de na lade feter kemahe mol ba pasar minggu toe bakande si bahat ba naika Faiz. Ubalö bakha papa u de. Umane khö perintis ujuga una na uheta bakani fama de sino aheta sisara de. Ubuhahe. Kaine ba koso walu fele dua hau kaine mike. Lawa koso walu fele dua lima koso walu fele dua lima tölu öna tölu. Fele sara dolar dua. Ayo fele sara dua dua. Fele sara dua dua kan? Nah, ya ihi ni nawa i bu'a khömö nina bapanua böli lada. Sananu-nanu lada böli nama bapanua. Berarti ba PT sodroge de. Ya ya ba PT ba PT ba kaba doa ni nawa ada lai ini nama tu ba kaba PT. Ada cepu mamamö wai. Nolare mana? Gupunasi bakani udah udah jauh mana ke perintis ini udah udah ke baba ya mana masa SMA doa ya gupunasi deh. Yo kha. Itu kan dia nomor lagi kan dia nomor lagi saya. Tadi awal apa mana dah kalu. Itu kan dia nomor lagi. Dah kha apa wo. Ya udah kha ya ba SMA dah ba ya ba ya ba SMA gupunasi ya SMA doa. Yo kha kha. Yo, bakha ba deki doa ni na, bakha ba deki doa ni na, bakha ba deki doa ni na, falele lima dege. So kadu-kadu manö ni hadau ko ya'u ihi ni na. Doa na to sipade ita apa no daru de. Mana tu? Eh, perintis. Ya, ya, sipade dege falele lima na mana dau. Aila dau. Eh, perintis. Bakha papa no bakha. Ana falele mana dau. Ya, ini na perintis saya bu'a ge bu'a khömö nina. Sebenarnya aila dödö khömö perintis lagu-lagu mö siulö papa nasi bakha papa na tukurifö. Murni satu kecamatan ita ya. Ayo aja no. Ya ini na boyo mana bakha papa woi perintis. Madu hulu. Ni sana kena ke putra. Apa Eso ka tiene no magi na ya. rego, apa rego. Ada aku ke odi odi. Eh perintis odi was kali. Odi kali. Jangan lo jangan di rauke bro. Ya ihalö no soko lo balangi. Ulo ke bang. Ya'o ihi nina'ö ba perintis madahulu, ya'o ba lawi ta sopa nama ya'o ihi nina'ö sananu-nanu lada nina'ö toba kutunasi ya'o ihi nina'ö. Ih, ada ba turu-turu ya. Mata kamu sudah kena, ya'o ihi nina'ö. Mana kui falukha ita i. Ya'o ihi nina'ö, ya'o ihi nina'ö. Angkat aku. Hawisa ba fare mamödrö ba khamau. Ya'o ama'ö ba khadai, ada ya lei ya'ö. Ya bito canu ma wei beco, beco. Nomor beco. Ya'o ihi nina'ö ba perintis. Andrö ila ita ina, dete apa? Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö bakha. Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö. Perintis ba ba doa nina'ö. Tagi doa nina'ö bakha. Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö. Memang ba doa nina'ö bakha. Ya'o ihi nina'ö perintis. Falukha ita, bro. Bu'a böli khö, bu'a böli khö mila dawa perintis mo tanu ina'ö ya'o ihi nina'ö. Eh, bu'a ke bakha apa? Kena masena ya ita nu dada ina mama. Ido na sofa mama tu na falukha ita. Ya'o ihi nina'ö perintis. Umane khö perintis. Umane khö perintis. Mama doa nina'ö bakha perintis. Umane khö ya'o ihi nina'ö perintis. Mama doa nina'ö bakha perintis. Ya'o ihi nina'ö perintis. Ya'o ihi nina'ö perintis. Ucani khö perintis. Uheta, uheta bisoku si dop-dop ada na falukha ita na soba kapapa mede na falukha ita ya waktu tunas bahari bali. Ba hana lö öbe nomormö. Ana terus. Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö. Eh, tenga nomorgu, bro. Jadi korbanku dege, bro. Jadi korbanku dong, bro. Ayah ya wa nomormö bali ya. Eh, perintis hulu, bisa fakau so kamar mandi ba dawa de. Odi sekali. Odi sekali. Odi sekali wa na so kamar, na lagi kamar mandi ni ai ba dawa ya, ukhöu ya wa ke mo ya, oh, kas de de. Wa kui rau ke na so papa mana kalau kai. Ya'o ihi nina'ö. Umane khöu ite no, da'ö caminaku khöu ite no. Da'ö caminaku ba pasti suatu saat. Satu for dia pasti falukha ita ba fasa kunas. Umane khöu ite no, uheta bisoku si dop-dop wa bisoku te umane khöu, uheta ba bisoku. Na tenga na falu apa ba dan na falukha ita da ya ba fasa kunas. Umane khöu ite ku, umane khöu ite perintis ma do ya'o ihi nina'ö. Umane khöu. Kabu ke, kabu ke, kabu ke, ono nina'ö, Pak. Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö bakha. Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö bakha. Ya, mama, kamu Ada nono ke baba, wo, de bisa barang amane kau. Mana kau? Tapi harja kiu na lö falukha ita sama. Mana kau? Ba hana. Ya'o ihi nina'ö perintis ya'o ihi nina'ö bu'a, kena nina'ö bu'a, kena masna, kena tanu lada, eh, 30 ribu tege menina'ö böli lada, kena masna, kena masna te dua, ya'o ihi nina'ö. Bu'a böli wa, khömi lada wa mutanu ina'ö perintis ya'o ihi nina'ö. Apa lö öbe nomormö, Pak? Lo jadi korban kuda gele deh, lo jadi korban kuda gele. Tenga hana lö öbe nomormö. Bali lagi korban bakat deh, wa perintis. Nomor donga polisi dah deh, nomor donga polisi, nomor donga polisi. Kau kan nomor donga polisi, ya lah rau deh, ya irau deh ke polisi, ya laheta, bahkan itu mah sino heta nasa. Mau bokala wa pula mo naina. Ya ini nina'ö perintis. Nia sana kena ke horam yo. Cerita apa ni, Pak? Ya ini nina'ö cerita. Nomormö balik. Halo, Kak. Ya, baik kan nomorgu balik. Oh, nomor beco. Nomormö balik. Ya, na sorau ku na. Tapi na wali wa mo. Ya ini nina'ö böli lada tokhöna masna 30 ribu deh. Ini nomormö. Ya'o ihi nina'ö perintis ba ba doa nina'ö bakha. Buat apa nina'ö untuk kena masuk na perintis. Ya, udu khöu da'ö uheta ba no so mö be si no tona aheta de. Ah, oh. Masuk. Ya'e ihi ninau Perintis abö manö bakha papa. No sipade manö ya ba rum-rum niha misa ka manö niha. Nah, Bapak. Iya. Betul. Ada lain, ada lain. Iya, ha. Siraya pada Perintis. Mana ku ya? Oke, oke, oke. Setidaknya, bro. Akun kecil dulu dah. Asep dah, Jasep dah. Akun kecil dulu. Setidaknya, betul. Betul, ya, wahar on cam, mena ladi on cam labi to. Betul, betul, akun kecil. Iya, sorry, mana ya? Sorry mana ya. Jadi, beli kan, nama beli ada wa ya ihi ninamö. Ya ihi nina. Teki doa inamö. Buat dia betul mama-mama dö wa Perintis. Wajib on cam, on cam, on cam, eh, Bang Dio, on cam, Bang Dio. Anak sandal, sandal, sandal. On cam. Wa khömi na Perintis da halia. Wa khömi na Perintis. Bua khami mama hena masena de beli la. Ngamu bapa no bios papa. Bios papa de bapa ni asu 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 yane asu. Buka kamera mau. Eh, bua khe mama wa Perintis kata pare Perintis. Hadia labe wa khönia mene-mene bongi de. Lai wa ni nania bongi de. Jadi soko meni nania beri lana lagi bawa bua. Niha sanakö-nakö hotra mio. Asu niha lapanga koperasi. Ya'e ihi ninamö. Ai bai bakha papa ya'o ba media sosial. Nomoro marau ga dulu. Oto boka ai bai ya'o ba media sosial de. Ni nga, abe khö nomoromö ni. Abe na khöu na sikai ku sina. Bada di nomoro dö ku khamö dö ba Perintis. Hadia nasa tenga na nomoro dö wae. Mana be? Tenga nomoro dua nasa. Tenga nomoro dua. Hadia ni. Sabato, sabato. Abe khö nomoromö, sabato, wa. Sabato, nomoromö. Hana öbe nomoro si tenga ya. Uba, uba judro papa mena lubu. Umane khö Perintis. Ujo uheta. Abena ewa khe bahas sisara si no ta sara. Dena falukhaita yo bukha khö Perintis. Ya'o khö bö ya'o ane me ya'o khö bö ne me nama me bahari ta no uspade ya gaya bö sa roko nitanö. No sa khö na ma asöna bakha roko de. Roko batangan, roko saya ke mana wa ya. Ya'e ihi ninamö Perintis teki doa ina wa. Baba doa ina. Abena dania, oh ya. Ya'e ihi nina. Nomoromö. Eh, ini udah beda, boleh udah beda, ya, motor muda. Ya'o, ya'o. Ayo. Oh, ini yang lebih gaya, boleh. Oh. Ya'o, ya'o, ya'o. Tenga. Oh, sampai tahu, ah. Jakarta Oke. Hadia niwa'ömö bia Tuan Muda. Umane na mö siga dege, ya'o khö farema ba dengan kau. Ya iya, ya iya, farema hana. Ya iya. Mai danacu. Ai. Kerasi khö mai fuga da. Terima kasih falele mada. Baba doa ina ba khö pina ka da niwa'ömö teki doa ina ba. Ya'e ihi nina. Baba doa ina ba. Ula. Teki doa ina ba. Ya'e ihi ninamö hadia duamö. Baba doa ina. Pade falele. Teki doa ina ba kan duamö. Hadia duamö ya'e ihi nina. Mi lö na falukha mi cerita dege so falukha mi. Ya'e ihi nina baba doa ina ba. Ula. Atau atau mama ya'e ihi ninamö. Me so khami mami de, mifalukha manö. Jua bakha papa wa Perintis teki doa inamö. Tenga, ya ni gadu-gadu ninau to. Mifalukha isi wa ina faremami. Oh, no khai bakha papa Perintis. Jadi, no khai bakha papa wa Perintis teki doa inamö. Lalu falukha. Khö Tuan Muda, umane khö Tuan Muda, e na lö nigadugu ndra'ugö böi gadu ndra'o dö e. Lah. Apa sana fuda fa? Asana fuda khömö. Na lö ni, jadi na lö ila wa masalah da'a. Bi so kerasi lagi, dorong. Ya'e ihi nina ba. Baba doa ina ba. No sa töi la do no meke to ya'e ihi nina. Baba doa ina ba. Teki doa ina ba. Ya'e ihi nina ba. Baba doa ina ba. Ya'e ihi ninamö. Teki doa ina. Hadia niwa'ömö. Oke papamö. Ya'e ihi ninamö. E ba ngenge bukhö. Eh, lo bolangi. Mibe, mibe yawa ba ngenge bukhö wanatu. Rolling, rolling, rolling bale mi feganya cimi to. Mibe khö falukha boy, bro. Ya'e ihi nina we o Tuan Muda ko. Felai paiku. Felai paiku ya'e ihi ninamö ba omasi khö falukha. Önö khömi le. Ba omasi do. Felai paiku ba omasi khö falukha ku. Be coba. Sebentar, Dinda, izin dulu taruh, taruh ya. Si Dinda ini tidur. Ula papa gadö ula papa papa na ya'e ihi ninamö. Cumi ya'o. Ila na khömi. Be yawa khe-khe bukhö dra bang ngefais. Oke, oke. Hah? Ya'e ihi nina baba doa ina ba. Ana ba mai kida khö nina no lalele doa inamö. Ya'e ihi ninamö. Lalu lucu pada. Ya'e ihi nina baba doa ina ba. Eh, Tuan Muda, hadia tujuanmö iba'a aja falukha gö ba. Ah, ya, ya, hatö mi betul. Wa hadia tujuan wa andrö falukha. Iya, betul, betul. Kan, yo mai khö so kerasi ia. Falele manö ia. Berarti fabago ya, he? Lö falukha si malau ngopi. Oh. Lö hadi kefe unai nacu. Ihi nina. No, ada. Omasi di kefe. Omasi kefe? Ya'e ihi nina, so kefemö ya'e ihi nina. Oka. Omasi kefe? Teki doa ina. Omasi. Anu bakit. Anu bakit aku ba si no. Ya'e ihi nina, baba doa ina bakha. Ya'e ihi nina Perintis. Sabato, da be to sabato, da khöu coba usofu Pengembara. Ya iya, coba sofu baba doa ina we. Fuli a ya'o wa dania ya'e ihi ninamö we.